好，yaki, ima lalu su? Loba Tualu. Aw, kahun su inu pi? Kahun Kizihing Gogan. Aw, Kizihing Gogan da. Nansay su yome a? 22 maku yome ska. 22，是22歲。 22歲。 22歲啦。Ru pira kawas su misu qa la? Wi, ini mbaqi la, pira kawas mana mu. 23年，就你算一下。 民國23年。 94。 94了。 Qeru. 94. Payat. 94 kawas su. Kawas mu. Ru, sa lagay la uka kawas su pi? Ana sa niya sa umay ku, tehok kya kya. Ana ta smoya usa, la tuki sandan. Yasa. Ru kya hiya, niqun su wa, ini su si hmut maniq ya? Ini ku hmut maniq ga. Yasa ru, kan cikay nanu wa suwa na maniq ga, yasa kengko hi su wa ta. Wi, na, ora ini pung hiya. Ini ta hmut maniq, ini ku nbu qwaw. 哦，ini nbu qwaw. 第一不喝酒。Te sazing, nanu? Tbaku ini qaniq la. 啊，也不抽香菸，第二。Te cyugan. Nanu lebi? Te cyugan. Ini si mmusa, ini ta pkayan ini papa. Wah,